Deni talun chilvm gvray dvbù shv̀ng mòngkà Luka lèga 1 tut 26 kèní 38 høq tashai nø deò pvlacè nvgùn lushìlvm wàí. Yesu gvtlvm dvtáò we chuqshvlá mèpvng muqlàng dvzv́r Gabriel svng gvrayí Galili rvgaq Nazaret tǿò mvrìng taq Mari tǿò we chø̀myoré vjø̀ngmè vl yv́ng svng dvzá ròe. Àng nø Dawi dvgùng taqkèní Yosep lá nò we tiq pè svng dv́nshìshaq íe. Muqlàng dvzv́r gǿ nø Mari vl yv́ng bòngá mì nø àng svng Jejú vtvng èlú nòmè nà pàmvrà vkàngpè nø nà nvng tiqdø v̄le a lòe. Pàmvrà wakà welòng rvt Mari vnv́ná mì nø kà yalòng nø kadø wakà í ma wa nø nøt vdòngø dashìe. Wekvt muqlàng dvzv́r gǿí àng svng Mariá mèsèreni nàí nø gvray mv́rdàngø Jejú èlun bøà. Eyà ngò nà nø góngshvng mèí lòng nø àngcè tiq pè ègv̀l daqòe. Àng bø̀ng nø nàí Yesu wa tø̄ ràe. Àng nø ring we í lòng nø àng svng nø vhá vtvng pè àngcè pè vl lú ngòe. Vrá vkàngpè gvrayí àngkup àngkàng Dawi koqkv́m rúngtv̀ngø àng svng zí lú ngòe. Àng nø Yaku dvcì cèrì mvdv̀mø dvcì lvpat koqkv́m wáshì longe. Àng móngdàn nø kadvgvp gø màlèvm a lòe. Wekvt Marií ngà nø lvngàré nvng gø shini mvshóngshø̀ngke kadøwa yalòng labø̀n daqni a lòe. Muqlàng dvzv́rí vtà nò nø nà svng shànshér pvlàcè lashì daq nø vhá vtvng pè àng jór nònggùni nà svng dèkøq daqe. Wedø í rvt nø nàí ègv̀l daqò we cv̀mré pè nø shànshér pè gvray àngcè pè wa tø̄ lú ngòe. Ètáò hu nvrì nvrvpmè Elisabet gø svrøng ráì dvgvp wa àngcè tiq pè ríòe. Vsvngí vdǿm íe a lò mè nø góngshvng mø̀í we vkvt vchuq shvlá íá mì kadø íe wani gvrayí wá mvlú nò we pà gø màvl a lòe. Wekvt Marií eyà ngò ngà nø vkàngpè àng vshuq mè ǿngàe. Nà èshø̀n dø tiqdvchá ngà taq laq í daq a lòe. Wekvt muqlàng dvzv́r nø àng yv́ng kèní tv̀ngá mì gvray mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m mvdv̀m gvray yv́ng kèní mòngzv̀l lòng laq tuq daq.